Hello, beilok bonlok. Dego ni toma beibore, dugot pocche. Bana beibo noi de, bonnore yo hoyto abatte ye, ei ye so. Dok. Pagol ekkan nottun. Ei ye, mobile ani yo milo di. Ei so. Dok. Hak ole bode ei dok ye mobile an. Sabol ikku. Etok duk lagar. Hone lab nei ar. Ei ye, suguri sara jinis o. Ar suguri sara gun. Duge, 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 oi, oi. Bojoman dugot pocche na toma bocchu. To hamo mile do, hamo mile re maje moddhe boje tole emne okeju oi jan noi, senotte mui hamot lagange phage phuge. Nitto bana boide boide heleyo no, ekka ekko duk gora lage. Suguri gaj laga ecche de. Ama goro huri. Ene, ei ye so. Oboladi olode dergangan. Ekkana barelli. Suguri gaj agon lageye. Oboladi sindiyo agon apple bero sara lageye. Gorot ekka tugi tagi sigon sagon jaga thele boi no tene gaj lagana gom, suguri gaj do hamakkai gom oi gom. Somoi bo ele bana dege dile oi uttun duri uddur song. Daman bojele oi. Te sigun oi motamoti ek bojor song, ek bojoro orat pai. Te jai hok, jekkene ekka gujong gujong obong oi, sekkene boide boide hebong oi de ai obon. Hammo. Do, ham gurile yo aji bai di ai, mono dugot. Ejo, ejo, be bol lokka bol dogi. Ha. Ebo te suru gocche de. Jar oi jiyegoi, ei jut jut lagebong sinit. Huri huri lagette. Eiye, mo buri sulle de ekkore picchol ba. Sero hitte hono uno nei de mo buri. Akkore jode bode hammode. Bhogobano ashirbade bek guri parade. Darbuyo pari pare. Gajo guriyo udi pare. Nokayo sale pare. Doge dageyo harap noi. Naj gano motamoti jane. Te ador jottonoyo guri jane, gorba gorbi eleyo dol dol ekke suot suot ton pador ani jane. Akkore je je te bujo jane. Sidikke ole goda manuchune bakke si ton rani ebatte no dagi na. Ejo, ejo, ajole suot guri ton rani jane de ye. Mui senotte bej iri no parongge. Omo hoda hammo mo buri. Edikke hammo mok tumi marketot no peba. Age mui ham gorongor. Egor bon, ajole. Oh, te mui hi alsi de nai, o babare sade ga mong goda silum buri jalloi. Madi adot, eh, sabol, sabol loi, he. Mui hammo do, hi. Noloyo, noloyo, alsi nok ekke nolobade, mo dokke nek lobade, Bimolo dokke, ei olo jolo Bimolo dokke. Sotur digedi hammo, mane, hodayo jane, gano jane, najiyo jane, mogoreyo bar guri jane. Dugot toye de, dugot, ei tagol duri bade, Bimolore no toge bade. Dibede nahi sine more. Na, na. Sade mui tare prosongsa gorongor, tare nangi nungor, ukko te more bodnam gorer. Bujor do, bujor mane ugudo de ai, hammo bo ajole mui, alsi bo te. E just camera samne ene degatte ai tomare hamani. Actually, jomor alsi je. Mui hammo de mui, mo dokke tumi e morot marketot no peba de, all in one, only one, which is olo jolo Bimol, eh. Bah. Rega hamot geleyo, ajiri hamot geleyo ekkore jagat. Mane, mui judi noyo hamange oi, mo mokko more boi de, boi de habe paribo de. Ei dikke doro moro mok loba de, belok. Akkore, judi hugun doro moro, hugun norom, hijani hoi hobor no pade oi, more comment goccho, mui se related ekko video banei dim. Hengerini hobor peba je mokko ibe ekkore lungi maille thei tebo. Mo burire do mui lungi mari no parong judiyo, e mo para, lung matte ekka hosto oi, hintu lungi maille doro, tei tai di, hono jamela nei. Mui bile tinno buji thang. Sukkurbar ar robibar bajarot jang. Accha. Sombar tun duri bisudbar song iskulot jang. Te mui hingiri buji thang. Is, te bajarot gele hi sinno hi hammo de bujo sigon. Ma idikke bajarot golle gele da hammo. Boi no tang do mui, goro tale yo ham goro. Bo. Te hengeri hor hobak morot tuni sale ekkana ugure ugure hinjde. Bile hammo mili hengerini hor hobak. More de no laibo do. More so. Mui jibe mo loge age sibe degele, degele obo. Na, na, hammo mili, hammo morot do more tara hobor hoban mo olode hammo e. Already hammo mui, ori no belok, eh. O, tumi tore hammo no, mo do, tui tore tui baini no, mui na. Accha, tore hammo hotte. Oi, oi, more hammo hotte, mui tore anchi. To dokki senelo na sale? Mo dokki senelo yo, hutri ago. Hutri age. Hutri age. Hutri ago. Dugot pocche na agedi sugot elong, ukko dugot pocche belok. Iyar guribo, sagori elo agedi, sagori gano jeyegoi. Senotte ekka dugot pocche. Judiyo manye ham no guri, goro ham guri. To dugot polleo tomare ekkan message dibar sen. Nege moge jodi thik thati oide oi, mane nege moge jodi bolabol gurinei dora docche gurinei ham guri paride oi, sale songsaran sugi oi. Tenga puji ecche ebak hile jebak sigon do ador moila. Ado hajor, ebak jebak, ebak jebak. Hintu nege mogor hoj pabi guri thanagan sin bojoman, bojoman dangor, ar nege moge ada ecche dora docche gurinei ham horoj goronagano bojoman. To bhage bhuge. Ani ade mone koi, toman more hoi no pai. Ani ek jora loi je, pani nei. Accha, ani moi, ani moi, bonsi dino. Pani nei. Ikke jem, ikke jem pani hoja. Te mo hodagan ekka thum gorong. Hijani hoi. Thum gote gote to dagani sugebo mor hak. Accha, jang sale. Te gom thakko belok, suge thakko, mongole thakko, ar nege moge dora docche gurinei aji hujiye hijani hoi songsarot age jeyo. Nijore nije ekka bar dege batte, amo mokkore yo ekkana bar dege batte. Ar ekka gome tale so. Bacche ekjone do tumi dol dego. Te muiyo ene dol dene loiyong, ekka sade bo. Dol nei, dol nei, ei gom. Ham golle hor hoi bai, ham golle. Ba, iye mui phul baganot, phul baganot mui mukkule mua mua gorile do ene parong bat no gorim, iye goromo mai sinne gom no lage do. Te gome thakko belok, suge thakko, mongole thakko, aji je thakko, ar more follow goccho, ar Bimolore hoj peyo. Hoj peyo. Mamo kora hoj no peyo, bejalo hosi, he. Reason. O baba, reason.